Angu mbuhangku, ta pahambur beli la acara Pamaring Eti la YKB GKI TV. Ba ndedi ta rong nya na pulung na Miri, mala kata mayang. Do Miri mapadikanya na awang dang na tana dang mbu ndaba na ihi naka. La rehi nahu Miri mbuhang manya parong na pulung, kapipi ari kama. Amingu. Angu mbuhangu la tamu Miri Yehu, na pulung na parong da rukuna Tamu Rambu nama ndulaha welingu la hukungu meti. Weling la Aiteru kaudu 7 ndalar 7 lupa ndalar 8 dang na ndalar 17. Na ndalar 3 dia duyaka na papatanda na bawana. Hala kanuna i Aiteru na hili lua hanganji. Na marubuk pakariangu hina hi kamahinya na hanganji kana hi kaluya na pawukuna akatu pambada lakuda i Hamangu la tau Yahudi. Angu mbuhang la tamu Miri Karitu. Na tau kawini hama na tau mini, ningu majasa na la amangu. La sejarah da nyuta la Indonesia, ningu tau kawini bakulu. Hama nai Maria Walanda Maramis, Andi Depu, Nyi Ageng Serang, angu H.R. Rasuna. Da paranda tau kawini ndia kudu ananya, la dalu pamaju ya na kuru uma dang na tau dangu. Angu mbuhang la tamu Miri Yehu Karitu. Na pambacanda la lodu nahu, tahambur ya na tau kawini na matamu Aiteru. Nyuna tau kawini Yahudi ya na mandadiku la pangia pawarung la Babil, dangu ang dedina. I Aiter na njadi tamu rambu pahilunya i Wasti. Ba na njadi tamu rambu na luri nai Aiter dira berubahnya. Ia ba nda tunanu i Aiter nda na maruambang wikina. I Mordekai na ang dedina na kalembina, ba na patakanya rukuna akat nai Haman na mambuhang pamiatia da tau Yahudi, i Aiter nda na ngudu a. I Aiter na paruka pasalamat nya i Mordekai. Ba na salamat nya i Mordekai, yana i Aiteru na marubuk la maramba, kana batalu ya na pawuku nai Haman na maakatu. Na maramba na ruangu dang na palaku ya nggara ya na pakarai nai Ester, hi lupa da tau Yahudi da salamatu. Angu mbuhang la tamu Miri Karitu. Ya na lurinda nama nahamuka nyuta taluri pikir danya wikindaka. Tapa i Ester yana nde tanua. I Ester na ndula i Mordekai dang mbu ndaba da tau Yahudi. Nggara ya na papalaku nai Ester, ka da luri dang ang dedina. Tanumbu nyuta, mala kata ndula ya na tau na mande maka la luri. Amin. Angu mbuhang, mala kata mayang. Miri, kapipi ari kama, kama palaku ya na pulung na parongu ma la lodu nahu. Amin. Angu mbuhang, takala yohu ana pulung, ambu maruamba dunya pa-like ya, pa-subscribe dang paberinya.